सेवा नना गे, तो नम्है समाज ता, कुँड़ुख़ समाज ता आलर, एम्है ख़ोख़ा ख़ोख़ा, एम्है संगे संगे होरमर बरा, तो एकासे लग्गो। एमा गे इन्ना ती 30-35 साल पहिले, एका उसन बई दा आगे लज्जे लग्गलिया, लेकिन अक्कुन लज्जे और बिज्जे होरमी भोंग केरा। से लेखा होरमर धीरे धीरे आगे बरा, कुक्कोर, कुकोर, विशेषकर ख़द्दारिन, छोटे छोटे सन्नी सन्नी ख़द्दारिन ईरकन एन कि एंगा गे धरम एंग्है, एंग्है समाज एंग्है डुबरा लगी, पहें गे एरा लगदन कि नन्हा नन्हा ख़द्दर जे इंटरेस्ट होआ लगनर, बरा लगनर, आरिन एरर की लगी के एम्है धरम, समाज और एम्है कार्यक्रम हुरमिद धरोहर बछरो कालो एन्ने एंग्है जिया नू एन्ने घोखा लगदन। अदनुन ती बहुत ज्यादा मा होअन, टाइम कम रई, होरमर गे मौका चिअना रई। इवंदम बअर की एन जय धर्मेस बअदन। तो ताली खरखाचा और एंग्है एक्स सर्विसमैन सुखू उरांव और बिसु उरांव। एन्नेम नमा गे जितना भी सर्विसमैन आलर बरोर तन मन से विचार से जो समय बछरकी रई, आ समय धर्मेस गही नामे नन्ते हुए नमा समाजन आगे परता गे इन्ना एक्स सर्विसमैन बरआ लगनर, जोर से ताली खरखाचा। जब एक्स सर्विसमैन बरनर एंगा गे बहुत दौले लग्गी कि कोपर छक्का जो समय रई आ समय धर्मेस गही नामे तरी और अपना धर्म ता आलारिन अपना धर्म तरा होआ गे और समटा गे इन्ना एक्स सर्विसमैन बरअर की नम्है आलारिन खोड़आ लगनर। और गो ताली खरखाचा जोर से, जोर से ताली खरखाचा।